Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв терроризмлы пумит ужась элькун комиссилэсь но штаблэсь кенешонзэ ортчытӥз. Ужрадын кышкытлыклэсь утиськонъя югдур но та ласянь куронъёслэн быдэсъяськемзы сярысь вераськон мынӥз. Комиссилэн ёзчиосыз нырысь ик транспортын терроризмлэсь утиськонъя ватсаса ужрадъёс ортчытон сярысь вераськизы. Угось кар транспорт та ласянь одӥгез кышкытлыко инты луэ. Сюрес возёсъя но транспортъя министерство азе ужпум пуктэмын: автобусъёсын, троллейбусъёсын но трамвайёсын мобильный телохранитель нимо сӧзнэт, кышкытлыклэсь утиськонъя мукет приборъёс пуктылыны. Со сяна, кенешонын террорист огазеяськонъёслы Россиын лэзьымтэ Ислам кунэ егитъёсты кыскон ужлы пумитъяськон сярысь но вераськон мынӥз. Туннэ Кун Кенешлэн 23-тӥ сессиез ортчоз. Отын муниципал кылдытэтъёслэсь ужзэс радъянэн герӟаськем кӧня ке ужпумъёс эскеремын луозы. Соос пӧлын Сарапул но Можга ёросъёсысь куд-ог муниципал кылдытэтъёсты вошъян сярысь катӵектосъёс, отысь куд-ог поселениосты бадӟыматыны чакламын. Муниципал кылдытэтъёсты огазеян гуртъёсты возьыны коньдонэз шыръяны, сое мукет ужъёсы кутыны юрттоз, верало катӵектосэз дасясьёс. Таяз сессиын ик эскериськоз Дэри ёрослы элькун бюджетысь ватсаса коньдон юрттэт висъян сярысь катӵектос. Со кулэ ёросын улӥсьёслэн Ижкарысь калык чотын йылэменыз валче. Карысь калык всё равно переселяться кариське деревняе, большегес малоэтажное строительство мынэ, отын трос али интыос висъямын пуктыны коркаослы. И со ласянь ещё вань федеральной программа, кытын сётӥськомы улон инты многодетной семьяослы. И, конечно, чтобы соос умой мед луозы, кулэ, чтобы мед луоз и социальной структура, шом сюрес мед луоз, газификация мед луоз лэсьтэмын. Куашканы вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая Удмуртия ӝыны миллиард манет пала коньдон басьтоз. Уксё висъяське софинансирование амалэн. Федерациысь вуэм коньдон вӧзы элькун бюджетысь 400 миллион манетлэсь ятыр ватсаськоз на. «Ветхое жильё» программа 2017-тӥ арозь ужа. Коньдон висъяське со радын чаклам ужпумъёсты йылаз-пумаз вуттонлы. Программа быдэсъяськем улсын 161 юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтыны чакламын. Со 2400-лэсь уно адями. Программая лэсьтӥськон ужъёс мыно элькунысь 13 муниципал кылдытэтъёсын. Кутскись фермеръёслы ужзэс азинтыны элькун туэ но юрттоз. Солы асьме коньдэтын гинэ 16 миллион манет уксё чакламын. Эшшо 35 миллион манет пала коньдон висъяны дась федерал центр. Нош кызьы меда ужзэс радъяло азьвыл аръёсы грант басьтэмъёс, тодӥз Роман Вагинов. Николай Плотников уно аръёс ини гурт удысын ужа. Азьвыл музъемен гинэ выриз, кылем аре удысэ паськытгес карыны ӧдъяз. Озьы пудо вордон, йӧл но сӥль поттон сярысь малпаськыны кутскиз. Вылаз ик та ужез радъясьёслы туннэ нимысьтыз грантъёс юртто. Мон татчыозь мерттӥ картошка и малпанам вазен вал ини животноводствоын вырыны. И озьы ик ферма пуктыны. А гранты мон даже, честно вераса, мыныны ик уг малпаськы вал. В последний момент мон мынӥ на грант. Даже документъёсмес дасьтӥ за 15 минут до окончания срока. И со туж умой юрттэт. Висъям вить миллион манет грант чотын Николай Плотников туннэ выль ферма ӝутэ. Ужъёс чылкак буш бусын радъясько бере, коньдон трос кошке, шуэ ужбергатӥсь. Вазенгес татчы ю-тысь возён склад но пуксиз. Электросӧзнэт вань ни, кылиз на ву кыскыны, сюрес ӝутыны. Лэсьтӥськон трос ай, но уж юась егитъёс туннэ вань ни. Если мон кутски ке йӧл поттыны, мон параллельно уже фермалы, тани милям уже планын телятник пуктӥськом. Если кутски йӧл поттыны, ми уже быгатом не на 200 голов ферма пуктыны, а на 400 голов. Гуртын ужаны мылкыд карисьёслы элькун туэ но юрттоз, оскыто кивалтӥсьёс, но кылем арлэсь лыдпусъёс ичигес. Озьы грантъёс басьтыны быгатозы 13 кутскись фермеръёс но куать семья ферма кылдытӥсьёс. Гуртысь ужбергатӥсьёс эштосъёс сямен ик мукет удысъёсъя но субсидиос басьтозы, ивортӥз Сергей Токарев. Мы ряд увеличили направлений, но не по начинающим фермерам и не по семейным фермам. Если интересно, я могу перечислить. Это приобретение племскота на голову увеличили, на скотоместо увеличили, на технику увеличили, на несвязанку увеличили, на семена увеличили. Грантлэн быдӟалаез сярысь верано ке, со азьвыл мында ик кылемын. Кутскисьёсыз фермеръёс одӥг но ӝыны миллион манет басьтыны быгатозы, куинь арлэсь ятыр ужасьёсыз 5 миллион манет. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Уваын «Мон вераськисько удмурт кылын» ужрад ортчоз. Водительёслы «Мон вераськисько анай кылын» наклейкаос сётъялозы. Мунӥсь-ветлӥсьёслы сыӵе ик гожтэмен пусъёс. Акциез радъя удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн Ува ёрос ёзэтэз. «Шунды» огазеяськон таӵе акциосты кӧня ке ар ӵоже радъялля ини. Туннэ элькунысь тросаз ёросъёсысь ужъюртъёсын, кабинетъёс бордын удмурт егитъёсын лякылэм наклейкаосты адӟыны луэ. Соосъя кылсярысь валаны луэ, кытын удмурт кылын но сюлмаськытӥсь ужпумъя валэктонъёс шедьтыны луэ. Мугорзыя пичиесь, сцена вылын шырчиесь. «Чебеляй» нылпи ансамбль 15 аръем юбилейзэ пусйиз. Покчи артистъёслэн концертазы йӧскалык театрлэн залаз одӥг буш инты но ӧз кыльы. Малы «Чебеляйёсты» калыкын покчи айкайёс нимало, тодӥз Анастасия Тутаева. Сцена вылын 42 адями, но со коллективлэн пичи люкетэз гинэ. «Чебеляй» ансамбльлэн юбилеяз 106 кузя нылпиос сцена вылэ потазы. Пичиез но бадӟымез — ваньзы ик ансамбльлэн ёзчиосыз. «Чебеляй» 15 ар талэсь азьло Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын кылдӥз. Пиналъёс удмурт но чыжы-выжы луись мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс быдэсто. Света Зайцева 11-тӥ классын дышетске. Кузебай Герд нимо гимназие дышетскыны кылем арын вуиз. Кема малпаськытэк, удмурт эктонъя студилэн ужаз пыриськиз. Эктонын мон асме, кызьы шуо ӟучъёс, в своей тарелке. Ну, кызьы верод. Ачим асме, аслэсьтым малпанъёсме быдэстӥсько эктонын. Эктон пыр мар малпасько, мар шӧдӥсько, возьматӥсько. Мон эктӥсько ке и малпасько, кин ке но же куке но эктӥз, со отын ик, со интыын ик, кытын мон али эктӥсько. И малпасько ке, вылтыр ик юзыр-кезьыр луэ кадь. 15 ар ӵоже ансамбль элькунамы сяна кунгож сьӧрын но дунъямын. Нимысьтыз кылдытэм «Мост» программа радын пиналъёс арысь аре кун сьӧры но Россиысь улосъёсы потало. Проект Карелиысь «Круга» ансамблен матысь кусыпъёс герӟаны юрттӥз. Нылпи коллективъёс ог-огенызы тямыс ар ӵоже эшъясько. Юбилей ӝытэ куноос нимысьтыз удмурт калык кырӟан дышетыса вуиллям. Вот я впервые увидела, чтобы такая дружба была между детьми. Не потому, что вот их связывает творчество. Ведь у нас же проходят мастер-классы, мы учим удмуртские танцы. Ребята «Чебеляя» учат карельские танцы. Потом мы экспериментируем, сочиняем, что-то сочиняем, совместное создаём. Котырес лыдпус «Чебеляйысь» пиналъёс понна вунонтэм кылёз эшшо одӥгеныз. Пиналъёсын ӵош сцена вылын эктӥзы Брангуртысь песянайёс но «Айкай» ансамбльысь артистъёс. Палэнэ ӧз кыле ансамбльлэн быдэ вуэм ёзчиосыз но. Эмоциос остаются как бы. И тон сотэк, ну, уд быгатӥськы но, всё равно, если тон уд эктӥськы но, всё равно автобусын мукет ай тубыт ай, всё равно эктэм потыны кутске. 15 арес трос но, ичи но ӧвӧл. Озьы ке но, шыкысын трос ушъяськымонэз люкаськемын. Тужгес но дуноез — пиналъёслэн вылӥ быгатонлыкъёссы но тау карись синъёссы. Важно, чтобы твоя работа, твоя профессия тебе нравилась. Вот когда она нравится, тогда всё получается. Ведь это так здорово, когда молодёжь, дети, взрослые танцуют и знают свою танцевальную традицию, свою танцевальную культуру. Вот это важно, это ценно. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Учке милемыз ӝытазе. Нуналды чебер мед луоз. Ӟеч луэ.